Къарайбыз, бир ерде авария болгъан заманда сени къолларынг, аякъларынг къартылламай, сен нечик оьлегенни, авариягъа тюшюп, къыйынлыкъгъа тюшген адамны сен барып уьстюне телефонгъа да чыгъарып халкъ алдына салмаймысан, салмаймысан? Айт. Огъар да биз къарайбыз, биз любопытный этип, бир интерес йимик къарайсан. Я къардашым, тангала сен болуп къалсанг, сени къардашынг болса шо ерде оьлеген, нечик болур эди шо телефондан чыгъарса сен? Айтыгъыз, айт, къардашларым. Бирисини алып ташгъа ургъан эдим телефонуна. Айфон болгъан экен, шо ватса яли милициягъа эле чыкъгъан эдим. Я муна чы бизин иманыбыз, къардашларым, къайда бизин иманыбыз? Мунда сизин имамыгъыз, мисал учун, бу имам, мунда гелип 10 минут сагъа бир зат айтгъан булан, сени бусурманлыгъынг тюзлеп боламы бу? Сен тынгламагъа да сюймейсен о заманда да. Айтыгъыз, аявлу къардашларым, сёйлейик, иман булан сёйлейик, булай сёйлемейик. Биз, мен не затны юрютемен, мени айтагъан сёзюм иманым булан бирче гелеми? Намаз чакъыргъан заманда, мисал учун, бирев де гелмей. Мисал учун, межитге гелмеди. Гелмеген заманда, мисал учун, о ерде юртда, ерини халкъгъа Аллагьу Таала лаънат бере чи, къардашларым. Малайиклер бере чи лаънат. Аллагьу Таала айтажакъ чы: сени гюнде беш керен чакъырдым, сагъа къайт деп айтдым, гьей къулум, къайт, межитге къайт, гел деп айтдым, рагьмумну ёлуна деген заманда, сен къайтмаймысан, сени ёлунг нечик болажакъ, къардашларым? Сен нечик иман булан дюньядан гетмеге ойлашасан? Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны асгьабалары айта: биз, деген, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам динни гьакъындан сёйлеген заманда, къабурлагъа баргъанда ойлаша туруп, бизин гьалыбыз нечик чыгъар экен, ахыр калималарыбыз не болур экен деп айтып ойлаша туруп, деген, къабурлагъа баргъанда беш-алты носилканы да артындан алып бара болгъан. Инсанлар ойгъа батып йыгъылып къалагъан. Гьали буса къабурлагъа баргъанда да масхаралар этебиз, этмейбизми? Мунда биревлер гёме буса, биревлер аянгъа чыгъып бизнес гьакъында сёйлей. Шонда баргъан заманда да ёкъ гьайыбыз, оьлежек бизден. Алдынгъылар, мисал учун, алып къарайбыз, уллулар дегенге, коронавирус дедик, балагь салды Аллагьу Таала. Неге салгъан Аллагьу Таала бу балагьны? Эй къардашым, сен де, мен де, бирев де бир затсыз, бир адам бир зат этип болмай деген сен пикругъа гьакъылы гелсин деп салгъан, къардашларым. Бир адамынг, сени къардашынг алдынгда тыныш алып, оьлюп барагъан заманда сени гьалынг не гьалгъа тюшесен сен? Айт, къардашларым, айт. Муна гёрдюгюз шу адамларыгъызны оьле туруп да, гёрмедигизми? Мунда кёп ойлашма тарыкъ затларыбыз бар, къардашларым. Иманны гьайын этме тарыкъ. Бизин пикрубуз иманда болма тарыкъ. Бизин пикрубуз динде болма тарыкъ, къардашларым. Намаз чакъыргъан заманда болдуму заман? Валлагь, Аллагьу акбар.